राम राम सा। आज मैं आपने गणगौर माता री आपने मैं कथा सुणाऊं, तो आप सुणजो, ध्यान लगाई ने सुणजो। तो आ मैं आपने बताऊं जके तो किकर आ आपां ओ गवर रो बरत किकर करो, कांई हिसाब हूं करियो, ने किकर वो झेलियो, किकर करियो, जिण मैं आपने बताऊं, तो आप ध्यान लगाई ने आ कथा सुणजो। आ कथा कांई के भगवान शिवजी भगवान अने गोरां मां रो ब्याव रियो, ब्याव रियो जणे कांई करियो के भगवान कांई के भांग धतूरी पीवता जको कियो के फटाफट है जको मने तोरण बंदाई ने हटके मने चौरी में लो के मने इत्ती मने टेम कोनी के जको झट मने झटके पणावो। जणे धके बिरामण हो तो जको बिरामण कियो के वा भाई हटके लावो के, हटके लावो, जणे वा बिरामण कियो के भाई के हटके सामग्री दो भाई, मैं चौरी मांडूं। चौरी मांडण ढूका जणे कियो के कांई सामग्री दो के आटो ही दे, झिलाई दो थोड़ो अने हटके हल्दी बीजी है झिलाई दो मने। अने थोड़ोक आटो मोड दो, हड़बड़ाई कह दियो, थोड़ोक आटो मोड दो के। थोड़ोक आटो मोड दियो। अने बाकी री हल्दी ने वो आटो झिलाई दियो, होका। चौरी मांड दी। चौरी मांड अने वे जित्ते भगवान आयगा। भगवान आयगा पणीजण ने। तो कांई करियो? भगवान पणीजगा। जणे हमें वे वो आटो हो, जको वो बिरामण कांई करियो, हमझ के उठी के अबे इण आला आटा ने कठे नांखूं। बिरामण कांई करियो के भूल में ने विने चौरी में नीचे उणे वा नीचे घाल दिया। हमें कांई करियो के वा वे ज्यूं फेरा खाया, ज्यूं फेरा खाया जको वा लुगाई बण गई, लुगाई बण गई, 16 सिंगार वाली लुगाई बण गई। अबे यूं कर अने वाने गोरां मां ने हीख दी, तो वा तो लारे लारे हीख दे दी, वा ई जावे लारे लारे। हमें वे विचार में पड़गा गोरां मां, कियो के जित्ते वे पाणी पीवे तो वा ई हेंदरू पाणी पीवे, रोटी भोजन जीमे तो वा ई भोजन जीमे, जो काम करे तो वा ई काम करे। अबे यूं कर परो ने कियो के इणूं मारो पीछो के छुड़ावणो रियो। आ आई कठूं है ना री कठूं है ना बात कांई है, मने हमझ में नी आवे। एक दिन रो समाजोग आयो तो भगवान ने पूछ्यो के भगवान आ बात बणी किकर? अबे भगवान ने हैंग ठा, जणे भगवान ने सब ठा के भाई आ बात कठूं बणी ने किकर बणी ने कांई रियो। जणे कियो के आ बात यूं री के। भगवान कियो के भाई आ बात यूं री, मैं आंचो करियो। जण वो बिरामण कियो के भाई सामग्री हटके लाओ। जण सामग्री लेण आयो, जण वो हड़बड़ायो कियो के भाई आटो लाओ, हल्दी लाओ, फलाण लाओ, पूंछड़ो लाओ, अने फटाफट लाओ के, फटाफट लावणो कियो। जण कियो के आधो आटो मोड ने दे दे के रे। जण आधो आटो मोड दे दियो। जण वो आटो होच्यो मन में के अब मैं इण आटा ने करूं भाई, ने कठे रखूं। जण वो है जो चौरी में घाल दियो, चौरी में घालियो, जिणूं आ रेगो। कोई मारी माता है, बैना है, ओ बरत करो, तो कंवारी कन्या रेवे, जिने कांई करे के वे गोरनियो बणाई देवे, वे बणाई देवे, तो उणे कंवारी कन्या ने वो दांतण नी देणो सेजे। अने दांतण है जको पण्योड़ी रेवे नी, विने वो लागू रेवे, तो विने वो दांतण देवणो जरूरी है। बाकी वो दांतण नी देवणो, बाकी सब सामग्री देवो, पण वो दांतण करावो जको दांतण नी देवणो। वा यूं कर अने वे कियो के भगवान ने कियो के मारो की हालत हूं मारो पीछो छोड़ावो, की हालत हूं। जणे भगवान ले ने कियो के हमें की हालत हूं किकर छोड़ावां पीछो, अने छोड़ावणो ही जरूरी है। जणे उणे कांई करियो के खाती कने गया, खाती कने गया, जको खाती ने कियो के एक तो वो आटा रो पूतलो मारो, अने थूं एड़ी कर भाई के एक बैर घड़ दे के, आदमी घड़ दे के, आदमी घड़ दे जको, पछे उठे फलाणा फलाणा ठौड़ है जको हाचो प्रोग्राम है मोटो। जो उण प्रोग्राम रे मांयने वे सब हैंग ई लोग आई नी, जठे आने बैठाई देवां, दोनों ने लोग लुगाई बणियोड़ा ने बैठाई देवां। जको अब उणे कह दियो, आटा रो पूतलो बणियोड़ी जिने लुगाई ने कह दियो के सब देखण आवेला इण प्रोग्राम में। अने किणे हाथे थूं बीर मती रेजे, अने एक बिरयाणी आवे, उण हाथे बीर रेजे। वा यूं कर परी अने वे सब लोग देखण आया, जिकां रे हाथे वा बीर नी री। अने वा बिरयाणी हांगो लारूं कियो के एड़ो कोई प्रोग्राम है के, जको मैं ही देखणे जाऊं के। देखण आई, अने वा तो झट उण हाथे बीर री। अबे वा काई करे, के वा जको वा काम करे है, जको वा ही हाथा ते काम करे। आप उने गोरां मां रो तो पीछो छूट गो, अने उने बिराणी रो पीछो पकड़ लियो। अबे वा जको काम करे, जको वा ही वा ही करे। यूं कर परो, अने वा उने भाणिया ने केवे, के ओ काई म्हारे छाती कूटो है ओ। जको मैं काम करूं, आ ही काम करे ना बा, आ ही कठूं है न, ओ पूतलो बणियो कठूं है? इण मने की ठा नी पड़े, आ बात काई। अबे यूं करता करता विचार में पड़ गया। अने हमें पूछे, तो अबे मैं पूछूं किने? अबे मैं किने केवूं? अबे वा हेणा ने बूझे, हमजणा ने बूझे, वा हेंगां ने बूझे, पण उने हमज में बात नी आवे। जणे काई करे के वा कठिन वा ही तपस्या करे बिराणी, भगवान गोरां मां रो करे, अने गोरां मां रो उजवणो करे। एक दिन रो समाजोग आवे, गोरां मां रो उजवणो करे, गोरां मां रो उजवणो करे। जिण दिन वा कठिन तपस्या करे, कठिन तपस्या कर, अने वा काई करे कि हाथ जोड़ ने केवे, हे गोरां मां, ओ भगवान शिव जी, भगवान इणो म्हारो पीछो छुड़ावो। मैं आपरी कठिन तपस्या करी और इता सालां मैं आपरो व्रत करियो, तो आओ म्हारो पीछो छुड़ावो। उजवणो कर दियो फूटरो, बिरामण ने बुलायो, बिरामण ने बुलाय ने सब उणी कथा सुणी, अने 16 जणियां ने बुलाई, भगवान विने दो ईसर और गोरां मां री पूजा री, बढ़िया पूजा करी। पछे काई करियो, सखी सहेलियां सब पूजा करने गी, पीपल पूजियो, अने पीपल पूज, सरवर पूज, पाछी आय ने कथा सुण, अने वे सब सामग्री ही जको सभी जणियां ने, विणा ने हेंगां ने बेंची, बिरामण ने आपरी हरदा मुजब दक्षिणा दीदी, अने वा हाथ जोड़ ने प्रणाम करिया। तो काई करियो, भगवान विने माफ करियो, जको विण दिनूं विने पूतला ने अलोप कर दियो। तो आ है जको आपण ने तो ध्यान पड़े कोनी, बाकी वो ध्यान राखणो बहुत ही जरूरी है। आ वठूं, आ स्टार्ट री है कथा, अने वठूं ही जा, आ भगवान परणीजिया नी, विण दिनूं भगवान रे परणीजिया उण दिनूं आ कथा स्टार्ट री है। अने वो कंवारी कन्या ने दातण नी देवणो, बाकी आपां सखी है, सहेलियां है। अने वा काई करियो के वा व्रत करियो, व्रत करियो जको हमें वा बिराणी री बेटा री बू, वा बिराणी व्रत करियो न माफी मांगी, तो वा पीछो तो ही भगवान विने वो पीछो नी छूटो। वा बेटा री बू काई करियो के वा बिरामण ने वा दीक्षणा दीदी नी, जको दीक्षणा दी जको वा अधूरी दीदी। दीक्षणा दीदी जको काई करियो के 2 मीटर टुकड़ो लाय परी, अने माथे एक ओयनो घाल, अने वा दीक्षणा दीदी। चंपला में बेस दे दियो, अने दीक्षणा दे दी। तो बिराणी तो काई करियो के एक दिन रो समाजोग आयो, जको भगवान रे उठे गी परी, अने वा बेटा री बू उजवणो करियो। बेटा री बू उजवणो करियो, जको वा बेटा री बू यूं री यूं व्रत करती, अने आपरे फूटरी श्रद्धा मुजब बा काई करियो के विधि वंताई उजवणो करियो। हाऊ जी तो विधि हूं नी रियो, अने बा बेटा री बू विधि हूं करियो। विधि हूं उजवणो करियो, जको वा तो बढ़िया, हाचा बढ़िया गोरणियां रे बढ़िया तो बेस लाई। हाचो बढ़िया महाराज ने दीक्षणा दीदी, अने जितरो वा उने उगम हो के भाई मने इतरो देवणो है, अने मने इतरो करणो है, जितरो ही रेवणो चाहिजे। वा गी तो धके भगवान रे द्वारा एक दिन रो समाजोग आयो, जको उने ही भगवान मृत्यु री, तो वा ही गी, तो धके जाय ने देखे, तो हाऊ जी रे काई करे के वो जेड़ा आपण देवां नी, जेड़ा ही पुन मिले आपणे। जको हाऊ जी वो शरीर में हेटा, जको वो 2 मीटर टुकड़ो अठूं ढके, तो अठूं उघाड़ा रह जावे, अठूं ढके, तो अठूं उघाड़ो रह जावे। अबे यूं कर परान बेटा री बू गी 16 हिणगार करियोड़ी, 16 हिणगार करियोड़ी गी, तो वा देखे के वा तो, आ तो आई म्हारे बेटा री बू है के। अब इने तो आ ते एड़ी 16 हिणगार हमेत आई, अने म्हारे जको, मैं जठूं ताण ताण ने पूरो करूं तो ही पूरो नी रे, खांचा ताणी, खांचा ताणी लागे। अब यूं करने भगवान ने पूछ्यो के भगवान आ काई बात है? मैं जठूं खांचूं जठूं खांचा ताणी, खांचा ताणी लागे। के जेड़ा आपने पुन करिया, जेड़ा आपने पुन अठे मिल गा, जो आपने गिणगोर माता री पूजा करी, तो कम से कम आपने दक्षिणा चोखी देवणी चाहिजे, बढ़िया देवणी चाहिजे, जको आपने चोखी मिलती अठे। अबे यूं कर परी, अने क्यो भगवान अबे काई रे, कि अबे तो काई रे, जेड़ा करिया जेड़ा भोगो। अने वा बेटा री बू जको फूटरी आपरे आराम बढ़िया करिया, जेड़ा उने करिया, जेड़ा उने मिलिया। हे भगवान, विने बेटा री बू ने भगवान गिणगोर माता बेल आई, जेड़ी सगां ने आईजो, अने उने हाऊ ने रूठी जेड़ी किने ही मती रूठजो। जय गिणगोर माता की जय हो। आप म्हारो वीडियो लाइक करजो और शेयर करजो, आगे भी शेयर करजो, इने लाइक करणो बहुत जरूरी।